हम तो जात रहन नैहर की गलिया हो बहिनी, पूछ परिउ ना। पूछ परिउ बहिनी हो, पूछ परिउ बहिनी। हम तो जात रहन नैहर की गलिया हो बहिनी, पूछ परिउ ना। नैहर मा तोहरे कवन मजा मिली है, नैहर मा तोहरे कवन मजा मिली है। हे बहिनी जिन पूछा हलिया हो, मजा कवन कवन मिली है। हे बहिनी जिन पूछा हलिया हो, मजा कवन कवन मिली है। माई अउ बाबू कई दर्शन मिली है, माई अउ बाबू कई दर्शन मिली है, भौजी से मिली है प्यार हो, बहिनी जिन पूछा हलिया, भौजी से मिली है प्यार हो, बहिनी जिन पूछा हलिया। भैया भतीजवा बहुत खुशी होई है, भैया भतीजवा बहुत खुशी होई है, खुशी होई है हमारा ऊपरान हो, बहिनी जिन पूछा हलिया। हम तो जात रहन नैहर की गलिया हो बहिनी, पूछ परिउ ना। हम तो जात रहन नैहर की गलिया हो बहिनी, पूछ परिउ ना। एतनी खुशी अही नैहर जाए की ताई कि हम तुमसे का बताई मोर बहिनी, बैठ के गौनई न गावे लागन, है नाही तो। अब का करी हे बहिनी, धनतेरस आवति है, दीपावली आवति है, कहू छुट्टी लड़िकन के पड़ जावा चाहति है। हम कहन जाई दुइ चार रोज नैहरे घूम टहरी आई, तो फिर चली आउबे। अरे मम्मी, तैयार ना भवा भाई का? अरे नाही बेटवा, तैयार हुअत अही भैया, का बैठी अही, अब कुछ टाइम तो लगबे करे। या मम्मी, जल्दी जल्दी तैयार हुआ। जानती है मम्मी, हमार बहुत जोर मामा खिया जाए के मन कहत बाय। यही तो हम बहुत खुश हई आज। मामा खिया बहुत दिन के बाद जाए के पावत हई। यही जान लिया। अपना जाबू घूम के चली आबू। हमका कब्बो न लेके जाबू मामा खिया। हाँ, हाँ, या बेटवा, मार रोज पहुँची रहत हई तोरे मामा खिया। चला, अब की लइ चलत हई, तुहका घुमाए लाई तोरे मामा खिया। मारे एक तान बाट्या। अरे का हो, तैयार होइ गए का? अगर तैयार भए हुआ, चला तुहका छोड़ दी बस अड्डा पर ले, गाड़ी बैठाए दी तो फिर आई। हमें कुछ काम की ताई बाहर जाए के बाय दुइ चार रोज की ताई। तब तक तू घूम टहर के पहले नैहरे से लौटि आऊ, जब तक हम बाहर से लौटब। तैयार भए हुई, नहीं त ना तैयार भए हुई, काहे तू इतना खुशी हुअत बाट्या हमारे जाए के ताई? तुहू के मजा आवत बा का, हम नैहरे चली जात ही? जा तेरी मेहरारू का भला हुए, अबइ गुस्साइ जाई, नहीं कुछ कह दी, तब मेहरारू ई कहे, हम नैहरे जाई, तबइ तोहरे नाटक निकसत है, तबइ दुनिया भरे कला भरबा। अउ खुशी अही, तबो ना इनसे कल बाय। बतावत यहाँ तू क्या इतना खुशी बाट्या, कौनो चीजिया में कल ना आए तुमसे कि कौनो चीज में तुमसे जीते का बाय। यस तू हमार दिमाग खराब कइ देहे बाटू। हम जात ही बाबा, तोहार जब मन कहे जाऊ, न मन कहे ना जाऊ। हमार सेठ के बलौआ आवा बा हमरे, हम जात ही, वहीं से हम चला जाबे अपने ड्यूटी पे। चार दिन बाद लौटब। अच्छा, हम तो कहें चला छोड़ दी, लेकिन तोहार सहूर जरे लायक बा। पैदल जाबू तब तोरे समझ में आए। हाँ, हाँ, जा, चला जा, जा। जा, हमारे हाथ गोड़ भगवान देहे बाटे, तो धरम ना दिया बाबा। जा, हम चली जाबे। जानता है कि ना, गोर रात हमार। हाँ, नहीं तब। चली जाबे। बेटवा हमार बैग लइ ले, हम दू जने पैदल माई पूत चला जाबे सवारी के लग ले। या मम्मी, बैगिया उगिया भर के तैयार केहे बाटू? चला फिर निकसा जाए। हाँ बेटवा चला। चला निकसा जा, हम तैयार केहे अही। तैयार अही हम। अरे बहिनी, तू दुई जनी आई गए ललका रखी ना हो। या बड़की मौसी, पापा हमार चला गए बाहर ड्यूटी। उनका कंपनी भी आती है, तो छुट्टी ना रही। तो मझिलकी मौसी कही, अउ मम्मी कही, "चला बड़की मौसी के साथे, सबही निकर चला जाए। यस अकेल ना जाए पावा जे, सबही साथे रहा जे, तो सबही जल्दी पहुँच जावा जे।" चला भले चला है बेटा, तोहार मौसिया अबही थोड़ी देर पहले निकल गए। हमारे सबका पैदल सड़क पर ले चले के पड़े, जहाँ से सवारी मिले। या भैया, चला सबै मजे मजे बोलत बतलात निकर चला जाए। हाँ हाँ दीदी, काहे नहीं, चला पैदल सबै बहिरिया लेंगे का भवा, और का। या दीदी, आज बहुत दिन के बाद नैहरे चला जाता है, कितना अच्छा लागता है ना। चला सबही आज भैया देखिहैं सबका, खुशी होइ जइहैं कि हमार तीनों बहिनी आई हैं। हाँ रे बहिनी, सही में बहुत अच्छा लागता है। चला सबही चला जाए आज भैया के घरे, भैया कहिया से बलौतौ रहे हैं। हाय मामू। अरे खुश रहो तुम लोग, खुश रहो भाई। अरे ए छोटू, चलो तुम्हें दुइ जने के हम दुकान पे चॉकलेट देवाई भैया। हाँ हाँ भैया, हमें चॉकलेट बहुत पसंद है, हम चॉकलेट खाब। चलो हमें चॉकलेट देवाओ भैया। हाँ भैया, हमहूँ चॉकलेट खाब, हमहूँ चॉकलेट देवावा। हाँ चला, तू सबही हमरे साथे दुकान पे, हम तुम्हें चॉकलेट देवाइत है, चला। हे भगवान, तीन तीन जनी आइ गईं छाती पर का पीपर होए, न जानी कहिया जइहैं। हमरे तो कुछ समझ में ना आवत बाय। अपना अइहैं, चार ठी गेदा गेलहरा बाँधे अइहैं। चली अब भर भर भदूर बनाए बनाए खवाई सब जनी का। इतना जोर गुस्सा लागत बा कि हम काउ बताई। वह ऊ छिन्नी काटू जवन बाटे, कबहुँ हमका ना मिठाई चॉकलेट खवाए होइहैं। अपने बुआ के गेदहरन का चॉकलेट मिठाई खवावे जात बाटे। केतना दुलार केहे बाटे लड़िकन का। अब्बै इनकै बताइत ही आज, घबराए ना। जानतिया बहिन, तोहार तीन जनी का हम बहुत दिन से इंतजार करत रही कि हमरे तीन ठौर बहिनिया हैं, कहिया अइहैं, कहिया अइहैं। ऐसे अकास के तरई लखा करी थी तुहुँका तीन जनी का। हम काउ बताई, आज बहुत दिन के बाद तू तीन जनी आई बाटू, हम बहुत खुश अही तुहँइ तीन जनी का पाइ के। अरे भैया, जानत अहा हमहूँ त ना छुट्टी पाइत, लड़िकन के मारे कहाँ आवे पाई थी, पढ़ाई लिखाई यारी चालू होइ जात है, तो यह से सबसे फुर्सत ही ना पाई थी। साल भर में एक दाईं तो आई थी, कि चला भैया, किंचा घूम टहरि आवा जाए, मिलि आवा जाए। जानत अहा भैया, अम्मा बाबू के गुजर गए के बाद में हमार सबके परवरिश तू ही किहा भैया, पालन पोषण तू ही किहा हमार सबके, खवाया पियाया इतना बड़ा कइ देहा, बचपने में अम्मा बाबू साथ छोड़ दीन हमार, तो हम कइसे तूका भूल जाब भैया? हाँ रे हमार बहिनी, तै हमका बहुत मया थे, हम तैंका बहुत मयाई थी बहिनी। अब तू तीन जनी जब तक अहा, तब तक जान लिया घर जाना स्वर्ग आय स्वर्ग। तोहरे तीन जनी के हाथे के बनावा हम खाना खाबै अब, जानती है, जब तक बाटू अउर केहू के हाथे के बनावा ना खाबै। ठीक अहै भैया, हम तीन जनी तुम्हें बनाए के खवाउब जब तक रहबै, तू चिंता ना करा भैया। का बाबूजी, हम तूका जहर घोर के दी थी का? हमरे हाथे खाना ना खाबा, अपने बहिन के हाथे खाना खाबा। अरे पतोहिया, हम ई ना कहत अही तू हमका जहर घोर के दिया तू बच्चा, तू हूँ खाना ठीक बनावत हू, लेकिन हमार बहिन भाई के प्यार आय, तू बहिन भाई के प्यार के मा दखल अंदाजी काहे देती है पतोहिया? हमार बहिन यहीं तीन ठौर आई बाटी, तो चाहे हमें बनाए के खवइहैं, एक दाईं खवइहैं, चाहे दुइ दाईं खवइहैं, चाहे खवउबै न करिहैं, तूसे ओसे का मतलब बा? तू अपन जा काम करा, हमरे बहिन तो तीनों आई बाटी, उनका स्वागत करा, उनका बनावा, नीक नीक खवावा। उनका जौन मन कहे हमें बनाए के खवउबै करिहैं, ना मन कहे तो ना खवइहैं। तू काहे वनके सबके पीछे पड़ी है? अरे दुलहिन, जब तू सब कुछ समझत जानती है तो काउ नाटक करती है? आय दुलहिन, काउ भैया से इतना मुँह तोड़ी केहे बाटी? तू हमें अच्छा ई बतावा कि अपने नइहरे जात होबू, त तोहर अम्मा बाबू तोरे हाथे क खाना माँगत होइहैं खाए का, बिटिया आई बाटू हमें एका बना के खवाए दिया, बिटिया आई बाटू हमें ओका बना के खवाए दिया। का कहते ना का तोहर माई बाप दादा? अरे दुलहिन, आज हमारे अम्मा बाबू नाईं ना, तो हमार माई दादा यही हमार भैया रहे, जानती है? तब आज हमार भैया हमसे कहत बाटे। अरे दीदी, ये चाहती है कि बस भाई ना बनावा जाए खाना ना। हाँ दीदी, चला कउनो बात नाहीं दुलहिन, जब तू चाहती है कि हम सारा खाना बनाई, तो तू ही जा बनावा बहिनी, हम तोरे रसोइया में झाँकइ न जाब कि तू का बनावती है, काउ ना बनावती है। चला बनाए डारा। अब हम अकेले चली खाना बनाई, सब जनी अपने भाई के साथे ठट्ठा ठट्ठा लगाए बाटी, कउनो काम ना जनात बा एक्कउ जनी के। न जानी कउने सम्मत में जइहैं घर छोड़ के कि चली जाईं। लावा लावा वनका तो बलाई, काउ करत है। ए जी, सुनत हा? का आय हो? काहे ताईं बलावती हा? यही ताईं बलाइत है। ए जी, तीन जनी जौन तोरे बुआ आई बाटी, बड़ी लायकदारिन है, बैठ के मजिस्टराइन भई बाटी, बतलाती है अपने भैया हन से। अकेले हम यहाँ बैठ के खाना बनाई, ए सब जनी कंवारिन बनी बनी, बैठ बैठ मलिकाना जनावे आपन आपन। ए दुलहिनिया, ला परेशान ना हो, ला हम 2 मिनट में दुइ जनी बना के खाना तैयार करते ही। ला, तू रहै दे बनावे के, जा बैठा अपन बतला कहूँ, जा। हाँ ला बहिनी, ला हम औ दीदी बना डारब खाना, हमें तना उना होता पर बात। तू इनका दिक्कत होति है, लेकिन हमें दिक्कत ना होति है। बताए होत तो अब लग कब न बनवा लीत खाना। देख्यू, दूनों बुआ जुटि आइ गईं ना, यक्कौ आखर कहे होतू तो बुआ अब लग लाग लपटिया खाना न बना लेती। ठीक बा बुआ, ए फिर बनावा, हम जात अही। हाँ जा, लाओ हम बना ली, लाओ हम दो जनी बना लिया, सामान लावा जल्दी जल्दी धइ दिया बस हमरे लगे। काहे तोरे घर में कहाँ जाब हेरे। ठीक है बुआ, हम जाता ही, जौन लाग धरै के बाद सामान धई दिया भाई, हम छोड़े के ताई, जानिउ। हे भगवान, बहुत साल के बाद आज जान लिया, सकून भे खाना आज नसीब भवा है। एतना नीक खाना आज बना बा कि हम काउ बताई। ई काउ कहत हा बाबूजी? ई तौ तू सरासर हमरी मेहरारू के बदनामी करता हा तू। आय बाबूजी, ई कौनो बात थोड़ो बाटे। मानता ही कि तू बुआ के हाथे के इतना दिन बाद खाना पाए बाटो खाए का। चला, कौनो बात नाई ना। का हमार मेहरारू जहर बना के देत रही भाई तुहका, का? तुहरे मन का खाना नाय रहत रहा? अरे बेटवा, हमार ऊ मतलब नाय न, हमार बतिया तो सुनबा। अरे नाहीं नाहीं बाबूजी, हम तोहार पूरा मतलब बहुत समझित है, तू का कहा चाहत हौ। जब तोहार बहिन आइ जात ही ससुरे से, त तू हमार सबका इज्जत करब भूलि जात है एकदम से। अपने बहिन का पाइ जात है ना, त पतोह का होई, बेटवा का होई, कौनो पता ही नाहीं तुहे, सबका भुलाइ जात है बहिन का पाइके। जानता है बाबूजी, तू भाड़ मा गयो बाबूजी, हम जात ही, चलिन जाबे, चाहे खा चाहे ना खा। जा बाबूजी, हमरी मेहरारू का गुस्सुआ देहा, हमहू ना खाब, जा। जा ससुर, ना खाबा तो ना खा। ए जी, जानता है, ये तीन बहिन जब जब आवत ही घर मा, तब तब किचाहिन कराई जात ही। जब तक लड़ाई न होइ जाए, तब तक जइहें ना घर छोड़ के। पता नहीं का करे ताई चली आवत ही। गिर के धरा के छुट्टी परत है ना, कहूँ जाई बाहर घूम टहरि आई, पिकनिक मना आई, का दन का करे नइहरे चली आवत ही। यहाँ फूटन करावे आवत ही, आग लगावे आवत, अगलगउनी न। अरे यार, सुनबू, काहे इतना गरमाती है? देखा, जब तक उनका बड़ा भाई है, वो पिता समान है, जानती है, जब तक वो जिंदा बाटे, तब तक वो तीन जनी बुआ यहीं अपने घरही अइहैं। जब वो मर जइहें तो कोनो बाते नहीं ना, मतलब जब तक जिंदा है ना, तीनों बुआ अपने घरे अइहैं। एकरी ताईं गुस्सा न तू यार नीक के। अरे तो मर काहे ना जाते तोहार बाप? मर जाते, छुट्टी मिल जात, संतोष होइ जात, तोरे तीनों बुआ का आउब बंद होइ जात हमरे घरे। जौन किचाहिन महाभारत करावे आवत ही, आग लगावे आवत ही हियां। एक बात बताई, गुस्सा मा सोच समझ के बोला करो। ओह तीन बहिन क भाई अहइ न, त हमार पिताजी अहइ, समझू? सोच समझ के बोलियो, आज के बाद एस न बोलियो। आज के बाद कुछ ना करब, जा। तोहार तीन जनी बुआ बाटी, वहू मरि जाएँ हमरे तरफ से, तोहार बाप बाय, वहू सरगे चला जाएँ। कुछ ना करब, ऊ छिन्नी काटू, जौन तू हमका मारत हा अपने बाप के का चलते। ऊ छिन्नी काटू चंदुलाहू मरी उनाई जाते कि मरी जाते। चाहे करा, चाहे जिन करा, लेकिन अनाप शनाप बोलबू तब फिर मारब तुहका। मार लिया, जितना मारे क होय, खूब मार लिया, लेकिन जौन कहे क, जौन सच बात आय, सच ही आय, झूठी ना कहब ओका, सही आय, सही कहब, जानता हो। अरे हमार बहन, अरे तीनों बहिनी कहाँ गयू? अरे राम हो, अरे माई रे, बहुत जोर सीना दर्द होती है। अरे बाबूजी, अरे बाबूजी, का भवा, का भवा बाबूजी? हाँ बाबूजी, कैसे तू घरवा मा गिर परे बाबूजी? का भवा? अरे बेटवा, अब हमार टाइम पूर होइगे। ये भैया, अब हमार बुलावा आइगा, हम जात ही, घर देख्या बेटवा। अरे भैया, हे भैया, तोहे का होइगा भैया? अबे तो नीक नीक रहे हो भैया, खाना बनाए खायो, तो कैसे अचानक तोरे दर्द भइ? कहाँ भवा भैया? हे बहिनी, तू सबसे बड़ी हिउ, तू सबकइ ख्याल रखिउ बहिनी। अब हमार प्यार मोहब्बत छोड़ दिया बहिनी, हमार बुलावा आइगा, हमइ जा दिया या बहिनी। अब हम बचब ना, हम बचब ना, हम मर जाबे अब या बहिनी। सबही आपन ख्याल रखियो, आय, नीक से रहियो। ई का कहता भैया? हम लइ चलब, तोहार दवाई कराउब भैया, तुहें कुछू ना होइ दिया भैया। ना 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 ना, या बहिनी, हमार कुछ ना कराओ या बहिनी। हम चल बस, जाता ही बहिनी, अब हमार जिउ न बचे बहिनी, हम मर जाबे। अरे भैया, का होइगा भैया तुहका? अरे मोर भैया, अब हमार के इंतजार करे भैया कि हमार बहिनी आवत होइहैं। अरे भैया, तू काहे का छोड़ के हमका चला गया भैया? हमार बाबू तो बचपन मा छोड़ दीन। या भैया, तू हमार साथ छोड़ के चला गया। हे भैया। या बाबूजी, बाबूजी, ये तू काव कह रहा रे बाबूजी? हमें सबका छोड़ के भाग गया काहे का? या बाबूजी, तुहका जागे के परे बाबूजी। यस तू ना जा सकते बिना बताए बाबूजी। अरे हमार भैया, अरे हमार भैया, अरे हमार भैया, हमार भैया तो बोलतै नाई ना दीदी। हमार भैया केतना हमसे तुहसे प्यार करत रहे, केतना बढ़िया से बोलत रहे, नीक नीक हमार भैया रहे। जय भरे में का होइगा हमरे भैया का? 2 दिन बाद। ई बतावा, बाबूजी का खतम भये 2 रोज होइगा, आखिर खाना वाना बने कि ना बने, चूल्हा उल्हा बरे कि ना बरे? चल के कुछ बनाए डारा मन कहे तौ। अब सब काहू से फुर्सत भय, अब रहिगा काम किरनी करे का। चला कुछ बनाए वनाए लिया। देखत यह घर में दुनियन कार बाटे, तुहें कुछ जान परत बा कि नाय? जानतिया हमरे बहुत जोर भूख ही लागिया है। हे लखा, चाही तोहरे भूख लागे और चाही लागे पियास, जान गया, हम कुछ बनाउब ना। जा कह दिया अपने बुआहन से, बोरी बिस्तर बांध लिए, अब जाए अपने ससुरे। अब जेकर रिश्ता रहा खतम भा, अब वो चल बसे, और चाही काम किरिया होए चाही ना होए, वसे हमसे मतलब नाई ना। ठीक है, जानता है कि नाय? बड़ा चला हमके पीछे रुपया खर्चा करे, काम किरनी करिहैं। मरि गए, 1000-2000 खर्चा किहेन ओहमा, अफन कफन दुनिया भरे के निपुआरा लायन। अब चलिहैं काम किरनी करे, 40-50 हजार रुपया कामे किरनी में लागे, कुछ नाय करे का बाय। और जब तक तोहार दुइनो तीनों बुआ जइहें ना, तब तक चूल्हा ना बरे, जान गया कि नाय? अच्छा, तो हमार भैया मरि गए, एतना खराब करम के रहे, एक ठी दुइनो निकारे पे गए, दुइनो परानी। रहा रहा बरु का तोहार बताई थी। ये दीदी, हमार कहा माने तो लड़ाई कइ के चलू, यस चलू ना अपने घरे इनसे दुई जने से। हाँ दीदी, देखब मन कैसे चपर चपर बोलती हैं, इनके जबानी में लगाम नाई ना, ये सब बढ़ावे है, उछिन्नी काटा देहे बा, नहीं तो इतना ना बढ़ती, जानती है दीदी। ई काव कहति हस रे? बाबूजी का कमवा न करी? एतनी बड़ी बदनामी कराए दी हम? यह गांव देस हंसे कि एक्के ठौर बेटा रहा, बाप के कामै नाइ कइ पाइस। के काव कहे? हमें बतावा, के काव कहे? के अपने महतारी बाप के काव कइ डारे बा, जौन हमका ताना मारे? बलाय के लाया मुहे पे, ओकरे मुहे में खोज करही लाठी न डार देबै, कौने चक्कर में बाय। जी जो है, जी जौन बोले। अरे तुहका के काव कहे? तुहका केहू कुछ कहे वाला पैदा बाय कि कहबे करे? तू वही मजिस्टराइन कहूँ कलेक्टराइन ना, ऐसे तुहका सबही डेरात है। तुहका के काव कहे? हाँ दीदी, ये बड़े साहेब है, इनहीं के उंगली तो गाँव चलता है। इनका सबही डेराए न, के का डेराए सबही? ये बुआ, तू तो तीन जनी बोलिउ जिन, का बता दीत है, जब तक तोहार भैया रहे, तब तक तो यह घर मा तोहार मलिकाना चला है। अब आपन आपन मलिकाना जाऊ अपने ससुरे मा चलायू। उल्टा सीधा बोले के कोशिश न किहू, नहीं चुप्पे पड़े पड़े चली जा, जैसे बाटू वैसे। एका जान लिहू, तोहार भैया चल बसे, ये घर केहू रहि ना गवा, समझियो? बड़ी आई बाटू जिम्मेदारिन बने, हियाँ आई बाटी, जौन है अपन मलिकाना देखावे, बड़ी मलिकाना वाला होइ गे बाटी है। हाँ तो तुहे इहउ कहि के जात ही, तू मनई नाइ हू, तू मेहरारू नाइ हू, तू वही जनम के डाइन अहू, डाइन। तू ही खाइ लिहू हमरे भैया का, नहीं हमरे भैया कुछ हुअत ना, तू ही खाई हू, डाइन अहू, सापिन, डस लिहू हमरे भाई का। जात ही, काम किरनी हम अपने भाई के कइ देबै, तै चाही किहिस दुइनो मिला और चाही ना किहिस, समझिस? तोरे घरे जब तक हमार महतारी बाप रहा, तब तक रिश्ता रहा। हमार महतारी बाप खतम होइगा, हमार भाई रहा, वसे रिश्ता रहा, राखे रहेन, पूछत रहा, आवत रहेन। हमार भाई मरिगा, तोरे घरे कबो झांका ही ना आउब, चाहे मर जाबी, चाहे जिंदा रहबी, दुइनो मिला। उछिन्नी काटे नहीं के। ये बुआ, ई काव कहतिया है? हमार मेहरारू डाइन आय, हमार मेहरारू सापिन आय? बहुत कुछ बोल दिया तिहा बुआ उल्टा सीधा। तउने अब हमरे मेहरारू क गलती निकरबू, जा चली जा हमरे घर से। क्यों जरूरत ना हमरे घरे रहे का? अरे तै उछिन्नी काटे मेहरारू के साया के नीचे रहो, साया ब्लाउज धुआओ। तोसे मतलब नाई न हमसे, त भतीज नाई दुश्मन अहिस हमार, जान गइस? तोसे कौनो मतलबे नहीं न हमसे। ये दीदी, ई मेहर पसुआ आय, मेहर पसुआ, एकरे इज्जत लाज शरम नाई न। चला चली, तैयार हुआ, चला चली अपने घरे दुआरे, फालतू इनसे बहसबाजी ना करा मेहर पसुअन से। हाँ दीदी, का इनके मुँहे लागत या? चला दीदी, आ चली, लड़कन का बलाए तैयार कर लिया, आ चली। हाँ चलू बहिनी, इनके घरे हम यहाँ कहना है आओ, रहत तो बड़ी दूर के बात या। रहे, हमार भाई मरिगा, हमार महतारी बाप बचपने मरिगा, हमार इनके घरे से रिश्ता खतम, मरे ना ये है ना, ना जान लेना आज के बाद से, नैहर खतम। हाँ, तब भैया बहिनी हरा, ये हमार वीडियो आप सबका कैसे लाग, कमेंट करके जरूर बताओ जो। अगर वीडियो अच्छा हुए, चैनल पे नए हुए, तो लाल घंटी दबाइ के सब्सक्राइब कर लीजिए, जहिया कोनो नवा वीडियो डाली, आप सबके तक, लगे तक पहुँच सके। और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दिया जाए, लाइक कर दिया जाए, सब्सक्राइब कर दिया जाए हमरे वीडियो का। और सबही प्यार दुलार आशीर्वाद सपोर्ट के जरूरत है भैया बहिनी, और देहे जा कि जौने चार पैसा हमहू कमाई आगे बढ़ी, या बहिनी हरा भैया हरा। अब वीडियो ये खतम करे चलत ही, तब तक के लिए भैया बहिनी हरा राम राम। अब मिलब कोनो अगली नई कहानी के साथ।